الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀаьта вайна тахана билгалдаккха лууш дерг, марха дохадо я ца дохадо, иштта деш долу хеттаршна, цхьа билгалдойла долуш долчу цхьана хӀуманаш хьокъехь. Царна Ӏеламнаха делла долуш долу жоьпаш ду. ТӀаккха шарахь мархи бутт цкъа бен богӀуш ца хиларе терра, хӀора шарахь а юха-юха карладаха дезаш хуьлу и хӀуманаш. ТӀаккха хӀара къамел Ахьмад ал-Халил бохуш волчу Ӏеламстага яздина жайна ду иза. Оха тӀаьхьарлерачу хенахь цхьа керла хӀуманаш ду уьш, дуьйна, цара дукха хьолахь адамах Ӏитталуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха цара марха дохадо я ца дохадо, дуьйна, цу хьокъехь делла долуш долу жоьпаш ду уьш. ТӀаккха царах хьалхарниг, цо билгалдоккхуш дерг, хӀинца и хӀума кийра кхачар бохуш дерг, цунах лууш дерг, и кийра яхар, цунах лууш дерг оцу зорх чу кхачар ду иза, бах цо. Зорх а желудок ю-кх, дуьйна. Хьер олу вай цунах, дуьйна. Оцу желудок чу кхачар ду цунах лууш дерг, амма и бага яхар я легашка яхар, и дац цунах лууш дерг, оцу желудок чу кхачар ду, зорх чу кхачар ду иза, дуьйна. ТӀаккха اختلف المعاصرون في بخاخ الربو, Ӏеламнехан къовсам хилла, дуьйна, астма лазар долуш волчо бага тухуш йолу и баллончик ю-кх, дуьйна, шен чохь цхьа молха долуш. Цо марха дохадо я ца дохадо аьлла къовсам хилла Ӏеламнахана юкъахь. والأقرب أنه لا يفطر. Герга долуш долу дош хӀун ду, дуьйна, цо марха дохош ца хилар. Цундела астма йолчо, дуьйна, марха кхобур ду, шен бага туха езачу хенахь, дуьйна, шен и хӀума, и баллончик ца ни, дуьйна, шен газ тухур ю цо бага шен дарбана. Цо мархана зен дийр дац, иншааллахӀ. ТӀаккха диъолгӀаниг: الأقراص التي توضع تحت اللسان لعلاج الأزمات القلبية تمتص مباشرة ولا تدخل إلى الجوف فهي لا تفطر. Метта кӀел йохкуш йолу пластинаш, дагца лазар долуш болчу наха лелош ю уьш, уьш оцу мотт кӀел йиллича, цо оцу чкъуьро дӀахудуш ю иза, багахь яша еш, цу туьйца я кийра йохуьйтуш я йоцуш, сразу дӀахуду-кх иза, дуьйна, цо, дуьйна, иштта йолуш йолчу, оцу пластино, дуьйна, мархана зен ца до, марха кхаба мегар ду, иштта волчу хьовха кхабар тӀехь ду цунна. ПхоьалгӀаниг, Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла оцу, цуьнан кийра йоьдуш йолуш йолу хӀума, иза ша токхалуш, вузуш хӀума хила езаш ю иза, я и вузуш и яцахь, токхалуш и яцахь, юуш йолу хӀума и яцахь а, дуьйна, цо марха дохадо аьлла, оцу хӀуман, оцу масъалат тӀехь, дуьйна, оцу хаттар тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла, дуьйна. ТӀаккха герга долуш долу, нийса долуш долу дош хӀун ду, дуьйна, токхалуш йолу юуш елахь я молуш елахь, дуьйна, оцу хӀумано бен марха дохош ца хилар. ЯлхолгӀаниг: اختلف المعاصرون في منظار المعدة, тӀаккха зорх чу йохуьйтуш йолу шланг, желудок чу йохуьйтуш, цу чохь таллам беш йолуш йолу шланг, цо марха дохадо я ца до, дуьйна, аьлла, Ӏеламнехан къовсам хилла. والأقرب أنه لا يفطر, герга долуш долу дош цо марха дохош ца хилар ду, لأسباب ذكرت في البحث, кхано юха хьахадо цо, дуьйна, далил дала деш, дуьйна. Доказательная база вай хӀокху меттигехь йийца ца юьйцу иза, хӀунда аьлча и вай йийца долахь а, хӀара къамел хаза нехан санна чӀогӀа дахлур ду, Ӏеламнехан разногласеш, къовсам, уьш муха хилла, хьан хӀун аьлла, цара далийна долуш долу далилаш муьлхарш ду, цунах нийсаниг муьлхарг ду, и вай иштта и, дуьйна, и болх бан вай дуьйла, къамел масийтта сахьтехь дахда дезар ду, цундела уьш хьаха ца до вай, дуьйна. Амма хӀара жайна яздинарг, дуьйна, фикъхьан тӀехь воккха Ӏеламстаг ву, специалист ву иза, цо, дуьйна, бина таллам бу иза, шен бахша хьа а дала деш ду. Цундела вай цхьа доцца дуьйцу иза, дуьйна, цхьа оьцучуьнга, дуьйна, цхьа пайда эцийта цунна хӀора дийнахь шех Ӏитталуш долу я Ӏиттадала тарлуш долуш долчу хӀумангахьа, цуьнгахьа, цу хӀуманах цхьа Ӏилма хилийта дуй. ТӀаккха اختلف المعاصرون في قطرة الأنف, Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла мер чу тухуш долу тӀадамаш. فذهب الأكثر إلى أنها تفطر, дукхахболчара цара марха дохадо аьлла, وذهب بعض الفقهاء إلى أنها لا تفطر, цхьаболча Ӏеламнаха, фикъхӀ Ӏеламнаха, дуьйна, цо марха доха ца до аьлла, والذي يظهر لي أنها لا تفطر, суна билгал долуш дерг, шена гуш дерг, дона, цо марха дохадеш ца хилар ду, бах цо, дона. ТӀаккха мер чу тухуш долу тӀадамаш, капалаш, дона, цара а марха доха ца до, иншааллахӀ. غاز الأكسجين لا يفطر. Кислородный баллончик, кислородный газ, и юьхь тӀе маск юьллий, иштта, я хаьттачунна, я вуьшта, дона, баллончик чохь, дона, иштта елахь, дона, муха делахь а, и кислородный, дона, и газ, дона, цуьнца садеӀаро, цо, дона, цхьа а зе деш дац хьан мархана. Иза, дона, декъа хӀаваъ ду иза, и цхьана кепара цуьнца яар, я малар маьӀне хӀума яц цуьнца, дона. ТӀаккха иссолгӀаниг بخاخ الأنف, мер чу тухуш йолу спрей, юкъа иза, дона, баллончик, дона, цхьацца лазаршна. Грипп елахь или оцу маьӀнехь долуш долу лазарш, дона, цара, дона, оцу спрейо, дона, мархана цхьа а зе ца до, иншааллахӀ. ИттолгӀаниг, إذا كان التخدير موضعيا فلا يفطر. Наркоз хьокъехь, дона, нагахь санна и наркоз местный олу, цунах цхьа екъа, цхьа хьалаьцна, цхьа меже, дона, цо яхуш елахь, цо, дона, мархана цхьа а зе ца до. أما إذا كان كليا, амма общий наркоз и елахь, أي أن المريض يفقد وعيه تماما, и марха кхобуш или цомгуш верг цо, дона, и набар чу вуьгуш ву иза, дона, отключиться дар олу кху вай, дона, оьрсийн маттахь, дона. فهذا إذا كان طوال اليوم فهو مفطر. Нагахь санна дерриге дийнахь, дона, иза иштта оцу хьолехь и хир волуш и велахь, наб кхетта самавер воцуш и хир велахь, тӀаккха цуьнан марха дохур ду. أما إذا استيقظ المريض في أي جزء من النهار فلا يفطر. Амма иза цхьана юкъана самавели-кх иза, дона, и марха чекхдалли, наркоз дӀаяьлла метта ве-кх иза, дона, марха долуш наркоз чу вуьйжу иза, марха лаьцначул тӀаьхьа, юха и марха дастале, дона, юха самавели иза, дона, цхьа а зе дац, дона, цуьнан марха нийса ду. ТӀаккха, дона, хьалхе дуьйна а ша хӀинца больнице ваха, операци ян езаш велахь или муьлхха делахь, наркоз ян езаш ю цунна, оцу наркоз бухавижа везаш ву иза, тӀаккха, дона, цхьа герга болчу барамехь, примерно, массо а сахьтехь хир ву ша аьлла, масалан, шен лоьрашца дага а ваьлла, наркоз бухалахь, дона, тӀаккха шина-кхаа сахьтехь, деа сахьтехь лаьттар йолуш ю и наркоз, тӀаккха иза марха дӀадалале дӀаер йолуш ю. ТӀаккха, дона, и санна долчу хьолехь, дона, шен марха кхобур ду цо, дона, цхьа а зе дац цигахь. ЦхьайттолгӀаниг قطرة الأذن لا تفطر لعدم وجود منفذ بين الأذن والجوف, лерг чу тухуш долу тӀадамаш, цара мархана зе ца до, хӀунда лерг чу гӀолан, дона, зорх чу кхочуш хӀума яц, дона. Легашкахь цунна чам хаалахь аьлла билгал доккху Ӏеламнаха. Цунна и чам хаабеллехь а зе ца до, дона, мархана, хьан марха нийса ду. ТӀаккха шийттолгӀаниг ذهب أكثر أهل العلم إلى أن قطرة العين لا تفطر. ДукхагӀа болчу Ӏеламнаха бӀаьрг чу тухуш долу тӀадамаш, капалаш, дона, глазной капалаш, дона, цара марха доха ца до аьлла. وذهب بعض الفقهاء إلى أنها تفطر, цхьаболчара Ӏеламнаха, фикъхӀ Ӏеламнаха, цо марха доха до аьлла цара. والأقرب والله أعلم, герга долуш долу дош а дика хууш верг АллахӀ ву, ما ذهب إليه الأكثر أنها لا تفطر, дукхагӀа болчара аьлла долуш долу дош, иза нийсогӀа ду, цо марха дохуш дац. ТӀаккха юха билгал до цара, дона, цуьнан чам цунна легашкахь хаабеллехь а, оцу бӀаьрг чу тухуш долу тӀадамаш а, дона, цо мархана цхьа а зе ца до, иншааллахӀ. КхойттолгӀаниг الحقنة العلاجية الجلدية, тӀаккха чӀуьрах тухуш болу я чӀуьра бух тухуш болу маха, أو العضلية, я, дона, мышцах тухуш болу маха, أو الوريدية, я, дона, пхонах тухуш болу маха, لا تفطر عند الجماهير من الفقهاء المعاصرين, дукхагӀа болуш болу вай заманан я тӀаьхьарлечу заманашкахь болчу Ӏеламнахана гергахь цо марха доха ца до, وهو الصواب إن شاء الله, иза нийса дош ду, иншааллахӀ, бах жайна яздинчо. ТӀаккха юкъара доккху цо исключение, дона, الحقنة الوريدية المغذية, пхонах тухуш болу, тохкалуш болу маха, дона, и глюкоза елахь, я витамин елахь, или оцу маьӀнехь, дона, тохкалуш бу, и дегӀан тохкалуш, и маха, дона, цо марха доха до, амма молха и делахь, и пхонах тухуш долу молха, дарбан молха ду иза, цо, дона, цхьа зе ца до, иншаалла. ТӀаккха 15-гӀаниг аль-марахим, тухуш долу, хьокхуш долу кремаш, я мазиш, я, дона, даьтта, я цхьа муха делахь оцу маьӀнехь йолуш долу хӀума, дарбан лелаш йолу, дона, церан цхьана кепара, дона, мархана зе деш дац. Валласакъатуль Ӏиладжийя, тӀелатуш йолу пластырь, и елахь, дона, масалан, цхьа ан долуш йолчу меттиге, и меттиг йохъеш тӀелатуш пластырь хуьлу, или муьлхха иштта цхьа оцу маьӀнехь цхьа дарбан тӀелатуш пластырь ю, и цхьана гӀуллакхана, дона, цо, дона, мархана зе ца до, иншаалла. ТӀаккха 17-гӀаниг къастарату шарайин ла туфаттир. Дона, катетер, пхонах хӀоттуш йолу катетер, оцу чу маха тохархьама или оцу чу сих-сих капельница хӀоттархьама, дона, цо мархана зе деш дац, дона. ТӀаккха 18-гӀа минзарул батн ла ясилу илал маӀда, бага, дона, я кийра, дона, шланге гӀитар, зорх чу кхочуш эццис, дона, фа хӀува ла юфаттир, дона, цо, дона, цхьа зе ца до, марха догӀу ца до цо, дона. ТӀаккха 19-гӀаниг диализ, гӀасилул калави, юсахьибуху гӀалибан маваддул мугъаззия, цунах дукхахьолахь, дона, тоьхна, дона, цхьа шекар, глюкоза, дона, делахь, и муха делахь тохкалуш долу цхьадолу молханаш хуьлу цунах тоьхна, дона. Иштта уьш цунах тоьхна хилча, фа хӀува Ӏала хӀаза муфаттир, тӀаккха, дона, цо марха догӀу до, диализа, оцу цун чу дуттуш долу, муха делахь, дона, цун и почкаш цӀанъеш, дона, цигахь оцу молханах тоьхна, цхьа шекар делахь или глюкоза делахь или оцу маьӀнехь йолуш йолчу хӀумано цо, дона, марха догӀу до цо, дона. ТӀаккха, дона, 20-гӀаниг аль-гӀасул аль-махбали ла юфаттир, дона. ТӀаккха зударшна, дона, бехке меттиге еш йолу промываниш, дона, уьш вайна ца хуучунна хаа ца хиъча, хуучо билгал ца дича, дона, хӀара санна долу хӀума тӀеӀоттаделча, стагана, дона, ша хӀун дан деза ца хууш, шен хьекъало шена хаза диннаг или нийса ду аьлла хеттарг до цо, тӀаккха оцу меттигехь марха догӀуш долуш долчу хӀумано хаа ца хууш марха догӀу дан тарло стага. Я цо догӀуш доццушехь, цо и шен догӀина моьттуш, шен доьгӀна долуш долу марха юха ша догӀу дан тарло. Цундела хӀара цхьадолу хӀуманаш дийцар уьш вайна юкъахь цхьа дӀахезачарна цхьаберш бехке нах бу, дона, цхьа товш уьш дацахь, делахь хаа дезаш хӀуманаш ду, хӀара Делан дин ду хӀара, цундела, дона, билгалдаккха дезаш ду-кх уьш, дона, уьш дуьйцуш ца хилча, и тӀеӀитталуш болчу нахана и хӀума ца хаьа, тӀаккха хууш доцучу меттигехь деш долуш долу хӀума вайна ма-хаар ду-кх, дона, цуьнан цхьа бух боцуш, цхьа тӀетойжийла йоцуш, цхьа хьекъало хаза диннаг до, цхьаболчара дукхахьолахь тӀаккха гӀалат хуьлу иза. Цундела, дона, и промываниш или муха делахь полосканиш, дона, бехке меттиге зудчунна еш йолу, цо, дона, цхьа зе деш дац мархана, дона. ТӀаккха иштта, дона, цу маьӀнехь ю боху цо, дона, бехке меттиг чуйогӀуьйтуш йолуш йолу камера елахь, дона, или оцу зударийн лоьраш тӀевахча, цара таллам беш, дона, цигахь цара лелош болу шен цхьа белла гӀирс или я куьйгаш, дона, оцу маьӀнехь, дона, беш болу талламо, дона, мархана зе деш дац. 23-гӀниг ректальные свечи, дона, оцу тӀехьа Ӏавратан чу юьллуш йолу, дона, и свечаш, дона, цара марха догӀуш дац, дона, цундела дарбан уьш лело деза цхьанне марха долуш, дона, цо и леладахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац, дона, мархана зе ца до цара. Иштта цу маьӀнехь, цунах тера ду, цу чу, дона, камера ягӀийтар, дона, цо, дона, или шланг ягӀийтар, дона, цо, дона, марха ца догӀу до. Иштта 26-гӀаниг ат-табарруӀ бид-дам юкъасу Ӏалал хьиджама, ва фиха хилафун къавий байна ахӀлил Ӏилми вал акъраб мин хьайсу далил عدم التفطير بالحجامة وعليه فالتبرع بالدم لا يفطر. ТӀаккха цӀий далар, донорство юкъе из дона, царна эшна а цӀийлахь. Иза дона хьиджаман тӀе аналоги йо цунна Ӏеламнаха. ТӀаккха оцу хьокъехь хьиджамо марха дохадо я ца дохадо Ӏеламнахана юкъахь дукха боккха къовсам болуш хӀума ду иза. Кхо хаьржина долуш долу дош, хьиджамо марха доха ца до аьлла долуш долу дош ду, цунна тӀе тойжуча, цу тӀе аналоги йича, и цӀий даларо а дона марха доха ца до бах цо дона. Делахь а вай весет ду даима а дона бусал вежаршка, йижаршка дона, и хьиджама, и дона дукха хьолахь цхьаболчеран дона цхьа церан и цунах, оьрсийн маттахь аьлча, и хӀу прикол ю, ца кхета вай, дона мархи бутт тӀекхаччалц дона цкъа а и хьиджама багах йоккхуш боцуш, Ӏаш болу нах а дона, и мархи бутт тӀе ма кхеччинехь, хьиджамо марха дохадой, хьиджамо марха дохадой, хӀоразза и деш хаттарш ду уьш дона. ТӀаккха мархи бутт баллалца Ӏийна хӀунда йо и хьиджама дона? Мархи бутт дӀабаьлча я мегаш ю, и мархи бутт тӀебале я мегаш ю, мархи буьйсанашкахь я мегаш ю иза дона. Къаьсттина и марха долчу хенахь шен хьокъехь баккхий Ӏеламнахана юкъахь, мазхаб имамашна юкъахь къовсам болуш долчу хаттарна таттавелла цу юкъе а ца воьдуш, оцу разногласеш юкъе а ца воьдуш ду. Цундела дона и марха дохадо аьлла ша уьш хаза нехан сан баккхий Ӏеламнах, уммат имамаш бу шуна дона, тӀаккха дона хьиджама ца яр дона весет до вай вежаршка, йижаршка дона, мархи буьйсанна йина, или марха дӀадаллалц тӀаьхьатеттина дона. Муха делахь дона, кхо дона хаьржина долуш долу дош цо марха дохуш ца хилар ду, цу тӀе тойжуча, и цӀий далар а дона, цо дона мархана зе ца до. ТӀаккха дуккха мо хоьттуш хуьлу, марха долуш а дона, и местный наркоз или кхел елахь, или цег елахь дона, цунна дарба дайта мега, мега, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь дона. ДӀаяккхийта мега, и дӀаяккхийта а мега дона, цо марха дохуш дац, иза дона дукха Ӏеламнаха дона шайн фатавашкахь дийцина вайна, хьалхе дуьйна вай билгалдаьхна долчу хӀуманах ду иза, цхьа хоьттуш кхолуш долу дела, хӀара къамел дечу деччара хьахдо вай иза дуй. ТӀаккха дона и цег, и цӀанъеш уьш елахь, и цунна дарба деш, лечить еш елахь а, цхьа бага хи детташ беш хуьлу и болх дона цхьа йолчу хенахь дона. И хи кийра дахарх ларлур ву стаг, я долуш долу цӀий делахь дона, иза кийра дахарх ларлур ву иза, амма ца хууш дона, цуьнан лаам боцуш цуьнан кийра эккхахь дона, цо зе ца до дона, цундуьхьа цег лечить ярх, я и дӀаяккхийтарх дона, маха а тоьхна, цхьа галдаьлла хӀума дац дона, Аллаху таӀала аӀлам. Иштта и дара вайна цхьадолу дукха хьолахь даьржина долуш долу хӀуманаш билгалдаьха. Лиъна яздо вай хӀара къамел, сийлахь волчу Аллаха къобалдойла вай марханаш, кхидӀа мел йолуш йолу хаза Ӏамалш хӀокху баттахь. ТӀаккха ша реза волчу кепара дона марха кхабар де Ӏа массарна а Аллаха тавфикъ лойла. Аллаха хӀокху мархи баттахь къинхетам бинчарах дойла вай, вай дай-наной, йижарий, вежарий, вай хӀусамнаной, вай доьзалш дона. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.